Oh, kencing terus. Oh, kencing terus ya. Kencing sedikit, kencing nih. Kencing. Ah, keluhannya nih. Turun, Bro. Turun, Bro, ini nih. Kencing sedikit, kencing sedikit. Iyo, kencing. Tengok kencing, nak kencing. Bro. Apa lagi? Hah, lemak. Nih, ngoceh lewat nih. Nih. Ketagihan dak, Ki? Hah? Ketagihan dak? Iya, kalau rasa sakit. Itu nah. Ada ngamuk saya tadi. Dari kemarin minta obat kan? Nah, dia senyum. Nah, dia. Sabar, Ki. Janganlah, janganlah main itu payah umur, Ki. Pecah ini berarti yang duduk. Iya. Ki, bener-bener, Ki. Yo, tahan. Kau kan minta urut. Iya. Tahan. Kaki sudahnya lemak di sekali itu tadi. Eni, hanya anak kau di siapa? Cik Eni yang sakit. Bangun, bangun. Baru kali ini aku denger di kemarin. Ngomong ya. Bawa gila kau, ucap dulu lah. Ngucap, Ki. Lulur, Ki. Kau kemarin lagi, minta dikit urut. Lagi, dikit lagi, Ki. Dikit lagi, Ki. Dikit lagi, nah. Nah, kita dapet, Ki. Ampun, ampun, ampun. Iya. Ampun. Ini sekolah lagi, sekolah belum, Ki. Sekolah belum, Ki. Nah, sudah, Ki, dapet, Ki. Diem, Ki. Belum, Ki. Tak ampun, ampun. Iki bener-bener. Terapi gitu loh. Nunduk, kurap dulu. Nah. Kurap. Ini judulnya nah, laju dimarah mamak. Jadi. Yuk minta urut tapi ini dewek. Iyo, minta urut. Balik, Ki, balik, balik. Balik. Sudah. Kurap dulu, kurap dulu, Ki. Balik. Awas ya, salah buka yang itu, kabur dia langsung. Apa? Itu kebetannya. Oh, jangan buka itu. Jangan. Kabur dia. Kakak Pani nih. Pani kan nggak ketemu. Iya, Pani. Begawe dengan kita. Oh. Kakak Pani. Kakak kandung Pani nih. Oh, kakak kandungnya dia? Iya. Ih, dak mirip, eh. Dio yang tuo. Pani nomor 3. Ado kembar di bawah ini. Empat, Pani. Nomor 4 Pani. Empat. Ada kembar dua ekor. Cewek tu meninggal. Bilang ini dari Bangka, guys. Kakak, ada benangnya dak? Dari Bangka, dia bilang. Nah. Dari Padang. Dari Padang. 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 Iya. Ada benangnya dak? Ya, Padang Bangka. Ada benangnya, ada. Ado. Oh, ini be kuat ini, jangan digenti. Bukan minta benang, ini kan, karena benang ini kan lah. Oh, jangan ditarik lah, weh. Lah rusak. Sudah. Mas aku, belum, minta. Belum rusak, belum, belum. Tambah benang baru, mas aku tuh. Tidak boleh. Dak boleh dari sanonyo. Kagek sampe lepas. Nah. Icul. Icul. Tidak. Hah? Dia pas dibeneri, dia kabur. Dia kabur. Dia kabur agek, jangan. Biarlah. Ini bujang belari lagi diurut. Bujang belari. Benang hilang. Cari, cari kain kah? Kain apa nih? Kain kan? Kain ni dikebet tu ya dak? Iya, bisa. Heeh. Tapi ini jangan, tetep pakai kayak ini, dilapis juga ya. Buang. Jangan dibuang. Benang, weh. Dosa, iya. Dosa. Benang jangan. Maksudnya itu tambah benang baru ya. Nah. Nah, itu nak lepas, benang lama, lepas. Iyo, dak boleh. Itu kuat itu kok. Kain dikebet itu. Ini kan disebut warna-warni karena ada ini, ada maksud. Hodamnya, hodam ini kan beda-beda, nah, ini warna-warni, nah. Warna-warni, tujuh warna itu. Tujuh warna lah, tujuh warna, tujuh warna. Mano pacak nak tambah lagi? Tidak. Meliputi 7 hari, tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi, nah, nah, iya. Urutannya. Tahu tidak? Tujuh, tujuh, tujuh. Hilang sikok bae. Tidak bisa kau. Nah. Kagek ini sarap ini nih, ini mudah terkendali ke. Ini ibarat wadah, jin nawi bisa masuk. Jadi kan, susah nah nyebur, nyebur kau. Bunuh diri kau, bunuh diri. Nah. Kayak itu nah, ngerti dak? Sudah, jangan, jangan lepas. Ini dikebet, kamu tuh dikebet. Jadi kalau ngaku ini. Nah, iyo, biar kalo sana itu, tambahi bae apo pakai kain itu nah. Jangan ini diputus, dibuang. Bukan diputus, tambah benang bae sih. Iya, ngerti. Itu sudah pas. Beda warna dio, kain bae itu kain. Kain masuk bungkus. Bungkus. Nah, jahit. Jahit lagi, nah itu. Ya. Ya. Jangan, jangan berani-berani itu diputusin. Dak boleh, kagek hilang sikok. Kau ke mano ya dak? Mano? Itu ada syaratnya itu, Ki. Syarat itu dak sembarangan. Ada syaratnya, Di. Ada syarat itu. Kalo manjat, kau udah macam itu, belari. Iya, lemak kalo manjat pohon di situ, nah, depan pacak diambek. Kalu kau belarinya ngejer cewek, lemak. Ini belari ngejer ini jurang. Iya, benar. Nah, iya kan? Rasa kan? Nah, belari ngejar jurang, apa nak mati. Nah, bunuh diri, ya, itu salah, itu perbuatan setan je itu tuh. Iya, pas daerah, waktu daerah dulu, ada mobil truk. Iya. Iya. Nak ado truk lewat, nak kito seberangi. Iya, iya. Pengen nak mati, pengen nak mati. Ya, itulah, itu setan itu tuh. Setan, dak nak tahu. Itu setan, mangkonyo dipager nih, kamu tuh dipager nih, enggak? Iya, dipager. Ya. Pager. Cuma kamu banyak-banyak istighfar, banyak salawat, gitu. Ya, supaya tenang. Ya, salawat, insya Allah, salawat itu penyejuk hati, penenang jiwa, pikiran. Salawat itu amalan yang idak pernah ditolak oleh Allah itu. Kalau kito sedekah masih ada nolak nih, kalau kito dak ikhlas. Tapi kalau salawat, ikhlas lah. Kalau duit, tuh ngasih duit, kadang dak inget, oh, kalau bukan aku si anu. Nah, sebenarnya si anu bukan tukang ngomongnya.